Apero omukule, toto da opero omukule. Do opupete ejok, do opupete apog, anu inonok kec loapero omukule. Omukule, ikunyakini do ateker, ageun aitosoma da emukule, nepepe kede ibore icie, icie ikalia etosomaenenete anya nuanyaritai apune. Apolouke ebe, elemuni ekale anya ŋun da ainapinapaikin neebeit ituŋanan aper, opesikinete emukule ŋon. Apolouke ebe, inepukikin da akapet ŋin. Icie ikalia etosomaete amugogo. Etwana aitub ake amugogo, aitub ake amugogo, aitub ake amugogo. Osodi adonyun epar amugogo ŋun. Opesikin idwe, operete idwe opar ŋon. Atice pak amugogo ŋun, kuju kec na amugogot nerai akiyot na amugogo. Eokoto, enapinapio, enapinapio, acie idokokinete emukule, oper ituŋanan. Ikunyakin apero da aijulakin omukule na ŋun. Ikunyakin aijulakin apune ŋin. Ijulakin kwana apune, acoun ituŋa ageun aira ibore enyaritoi ebe epaaba. Epaaba ŋes arai erasit loisirigin otoma ateker wok. Iraete ikalia kere epaaba anu adumun isirigin. Do da epaaba ŋon, iboikinos papa kede ekale kere, alemun epaaba ŋon omisiri, ebwaŋ. Osodete alemun epaaba ŋon ore, iboikin ekale kere otolim, osodi aidot epaaba ŋon, adotunun neiriono toma, anyaritai nen bo apuipui. Aidot neiriono toma, inapete lailo, adotunun, adotunun loekwaŋ, loibiaenete lailo, apuipui ibiaenete lailo. Akaulo naidot epaaba kere loebwaŋunit kotoma okale ŋon, ebala papa ebe, apuipui iyautu lailo. Epaaba isikakis opukoi kwi. Eyaŋarete ŋon loekwaŋ adumun isirigin nuidarere ekale. Apuipui na aponit araun akapet. Eperitos ituŋa apuipui adaun aojau. Eperenenete ituŋa apuipui. Omounai bobo akaverai nu, apapulai nutiek nukotor nuilaŋir. Ŋes erupio apuipui ŋin, ŋes erupio apuipui ŋin. Akapet ŋin netiai otoma okal. Bikaino da apuipui ŋin toma araun ŋin epalisi. Edaun aojau etosomaete ikalia apuipui kwape epalisi. Ikunyakinete otoma apuipui ŋin. Ikunyainete do ageun do kwana isomata bo da icuman, bo do kwana da apotu icuman do olomut akwap. Obu acou obukun do akwap, naeyaun icuman, naebala icuman ebe, eyautu epaaba lailo, ido do kwana bobo inyalinyala iboro, isomauna iboro ebaka epalisi lo kwana abamai kisi kwi be ejenete kes alimun amusugun be esiponji. Opote da isiponjin airiam da ituŋa. Ageun ber ludidik, ludidik, ludidik. Tondo lolo nadolioto isiponjin, esiponji loti, loiperi ijo toma abala ikoto adoun kwap. Ikoni da apero da nen, ejai inonook. Ejaine igeuna jo, abasi bobo arucokini, inapenewok, idapenewok. Apot adumunokis etuboto, abasi badaun.